O sowal no Pangcah, sakacecay a liyad, militemoh to fa'elohay miheca. O saikoray to a dadaya no 2014 mihecaan anini. O ka'acangan to no finawlan, mihalhal to fa'elohay miheca a dadaya. O mamilitemoh to fa'elohay miheca, lipahak aca ko faloco' no tamdamdaw. O masamaamaanay to ko sapi'acang militemoh. Ora mapiyatay a cofel ko ka'acangan no 'alomanay. Itini i Taypak, itira i 101 takalaway loma', milikat to mapiyatay a cofel. Safeleng saan ko tamdaw, milingata miki'araw. Tada caay ko pasangalaan. O roma sato, salafii saan ko romadiway ato masakeroay, tada maapa ko ka'acang. O fa'elohay to miheca anini. Nanay salipahaken ko faloco', tanekteken ko tireng, sanga'ayen ko sakatayal, maleko ko misalemedan no faloco'. Aray.